Pumar le iqnan nar lawr, miqshuif shuif-aer miqshuif-eu ghaq nar yawshuif nga yawshuif-aer lawr. Teumirnae iqnan lavuiq nae ir laer ghae maqheu-aer lawr. วันนี้ไม่ใช่ไปหาเสียงนะครับ ไปรับเจ้าสาวนะครับ ไปรับเจ้าสาว เราเห็นป้ายก็เลยไม่ใช่ว่าไปหาเสียง Iqnan nar miqshuif yawshuif-aer nga lawr. Maeqcav kaq lawr, ba lawqcav meuqseuq-eu bae lawr. Aqkaq meuqseuq sheuq-eu yaer nymr nar ma nymr tsawrkaq nar parlar mirnae-awr, yawqha jeq tsawrjeuq-eu ya nar jeq tsawrjeuq sheuq-eu baqdanae-aer lawr. Iqnan nar meuqseuq shuif laf-aer laer lawr, uiqler taq-awr nae jawrluf nga nymr nar lawr, irdov laer nga irdov laer lawr. Aqkaq taef-aer maqngeur-awq, ir nga gar tiqdeuq lawr. Ngar aqjar tiqdeuq mr jawr ya. Nar เวที nga เวที lawr, nuishawq gharduq lawr. Nuishawq aqyuif aqnyir deuq-anr kurtaq-eu gar lawr. Hawqjeq tiq yar nyiq tser jeq laeqhmq taq-eu jeq nuishawq lawr. Teumirnae larkeuv mawf deuq lawr, nae aqkaq meuqseuq sheuq gar larkeuv mawf deuq larkeuv nya mae nuishawq lawr. Maeqcav lof-aer mae lawr, maeqcav lof-aer aqkaq bae le-aer lawr. Nymr nar maqpar de ma-aer lawr, kanr nmr ba miqshuif-eu kanr irkeuv nae de ma miqshuif-eu kanr. อ๋อ เจ้าสาวแผลเขาก็มาเลย เจ้าสาวแผลเขา มาถึงบ้านเจ้าสาวเลยนะครับ โอ้ หนุ่มๆ วันนี้มีแต่หนุ่มๆ ไม่มีสาวๆ งานถึงก็มาเลยเพิ่นฮะ อ๋อ เจ้าบ่าว เจ้าบ่าว ตาสีดำๆ ก็คือเจ้าบ่าวนั่นแหละ Miqshuif kanr, miqshuif kanr yawkeuv maqnaeq, miqshuif kanr nae. โอ้ เจ้าสาวกำลังจะแต่งตัวนะครับ Miqshuif aqnymr nae lavcar nga siq-a lawr, iqnan nar aqkaq-anr dzaq-aer mir nar aqkaq meuqseuq dmr nae jawr nga. Meuqseuq maqpar ngeur nga, iqnan aqkaq nga aqkaq. เจ้าสาว paeq laf-euq lawrbawq nga heu nar lawr. เจ้าสาว aqda mawf, aqda mawf. ตัวตึงแม่จันลงมาแล้วเด้อ เฮ้ย ผมไม่มีน้ำยา Aernaeq shir-aq mawrdawq, nawmaf lawrhuiq zeuqmya sheuqgeuf nar, aqbur sheuqgeuf nar, ngar aqjox ngeur le nar-aq. แม่ที่มาหลอกว่าเดี๋ยวยังไงมาหลอก ก็เราก็บอก Maq jar tawv nawr. Hawqve. Tar hawq maeq-a, nuima saqkuq hawqve lar. โอเคยัง โอเคยัง Ngar nawr aqgar yawf darbof-aq maqdui-aq khoer ma ngar. เราไม่เข้าใจอ่ะ ไม่ได้นะ Aqnymr nar miqshuif dov nga, miqshuif dov laer lawr. Sheuq-eu laer nga. มาแล้ว มาแล้ว เจ้าสาวออกมาแล้วครับ เจ้าสาว Miqshuif le, miqshuif le. เจ้าสาว เจ้าสาวนะครับ Miqshuif. ไปกับพี่พรได้อยู่มั้งนะหรอ เพื่อนเจ้าสาวไม่มีหรอ โอ้โห มีแต่สาวๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยว่ะนี่ เอา เพื่อนเจ้าสาวหายไปหนึ่งสองคนแล้วนี่ ให้เลย 10,000 หายไปสองคนแล้ว เพื่อนเจ้าสาวอ่ะ เมื่อคืนอ่ะ เมื่อคืนมีสี่คนนี่ ทุกคนจะเอาด้วยเหรอ ก็ขึ้นมาก่อนดิ ต้องสีดำนะ ก็ไม่ เบอร์ 1 เด้อ เบอร์ 1 ถ้าเพื่อไทยมีเบอร์อะไรนี่เอาเบอร์ 1 นะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่นั่งคันเดียวกันเหรอ โอ้ ราคาสวยนะครับ Nymr sarpov garpaer naq laer-aq nae jeq janr mae siq. Aqkaq lof cif beu teu-aer janr jir lawr laer lawr. Haw, haw ya dzaq ngar haw. Heugar jeq laer kawr laer. Garma sheuq-aer nae hawq dzaq bi dzaq jir le gar lawr. Nar kawr dae, nar kawr dae. เดี๋ยวก่อนแม่เสียงให้ก็ได้ไปที่มักไว้ วิธีรับเจ้าสาวแบบดั้งเดิมนะครับ ภาษาอา ชนเผ่าอาข่าก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ ถือกาทาก็เรามากินข้าวก่อนจะถึงที่บ้านนะ Aqdui aqkaq lof-aer janr nga lor, kanr mawf-eu ler keuv-eu garma garpaer hawq ya bidzaq nga lawr, miqshuif-eu bae, miqshuif-eu bae lawr. Yawteq smr haeq ya dzaq jir-eu lawr, yawteq smr haeq lawr. Yawshuif ghaq maqya dzaq laf heu. Yawshuif ghaq maqya dzaq laf. Maqngeur-eu ghaq ler aqli ghaq ler. Awr, tov nar aqli ghaq ya maeq-eu mae lawr. เจ้าบ่าว maqya dzaq jir-awr, เจ้าสาว maqya dzaq nar lawr. Yawshuif maqya dzaq nga jir. สมัยก่อนเนี่ยไม่มีรถที่มี เขาก็เลยกลัวลูกสาวตัวเองนี่หิว เป็นด้วยความเป็นห่วงนี่แหละ กลัวลูกสาวตัวเองหิว แล้วก็ออกมาเพื่อให้กินระหว่างหิว ที่จริงอ่ะมีเอาเก้าอี้มาให้เว้ย มีเนาะ กี่ก่อน เดี๋ยวค่อยมา นี่แหละของจริง แล้วจะเอาเก้าอี้มาด้วยอ่ะ เราค่อยกิน สิ่งเหล่านี้แม้ว่ายังมีรถยนต์อยู่แต่ก็ยัง เอ้า ทำไมกินเยอะๆ กินนิดเดียวก็พอ จะให้มาโกโก้ Jirbaq ya dawr jir garpaer pu caev paq nar lawr, aqdui aqkaq zaq-a ma. Ngar loq gawq ghaq taer bi dawr baq-a gar maqnar. Jirbaq tiqdeuq har, ircuf tiqdeuq har laer har nga laer lawr. Aqdui aqkaq lawrcif zanr tawqtaq deuq lawr. Gar lawrkanq-anr ghoflar keuv nar par naq laer nga lawr. Aqdui aqkaq lawrcif tawqtaq deuq lawr. Taqpar le, taqpar le nya. Maqle nya, maqle nya. Maqle nya le. Awr, gar lawrkanq-anr nae lawrkanq-anr lar sarpov nar lawr. ก่อนจะเข้าหมู่บ้านนะครับ ประตูผี ก็มาเบรกนี่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเจ้าสาวให้เดินเข้าประตูนี่นะครับ Gar, miqshuif-eu gar, lawrkanq-anr bae lawr, yawdui can-anr laf nga gardeuq-a lawr. Heughaq nar, caersaf-anr tawq-eu ghaq nga lawr. Miqshuif-anr yawshuif tawq-eu ghaq lawr. Heughaq yawqha daeq ni yaer jawr nar lawr. Heugar yanuir nga, gar yanuir nga lawr. Heugar yadzaq nga le, yadzaq nga le. Ngar tevpuf dzaq ma. Hawq maqdzaq mir hawq maeq ya nga. Kharnawr ghanr tav maqdzaq, kharnawr ghanr maqngar. Arbar laf-eu paw jawr dawq zawr byawq nga le. Dur, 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 dur. Yawdeuq nyae biq zawr sher. Aqkaq lawrcif-aq, miqzaq sheuqlaf-aer nar lawr ya lavbyawq-aer jer lawr. Lawrkanq-anr bae, uqnaq lar nae lawrkanq-anr bae. เจ้าบ่าวไม่ต้องสน เพื่อนเจ้าบ่าวมา Aqnymr nar lawrkanq-aer jawrluf-aer lawrkanq-anr bae lawr. Lawqliq tsawrghof nyiq tser kar byanni ir nae sheuqlaf-aer nga lawr, miqshiq sheuqlaf-aer ir-eu lawr. Lawrkanq-anr maqghawq laer khoer lawrkanq-anr ya candov-awr nae, aqkaq lawrcif tawqtaq-eu deuq lawr, yawsanr khof tawqtaq-eu deuq lawr, aqdawr ya janr nga laer lawr. Aqsurghaq lar-awq ni gar jirbaq ya har naeq nga jer laer. Aqcawq lar gar dae naq-aer jirbaq har naeq gar nga laer. ถ่ายรูปดิ อันนี้ครั้งสุดท้ายนะ ครั้งสุดท้ายนะ วันนี้มารับเจ้าสาวนะคะ ตอนนี้มารับเจ้าสาว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้แบบพิธีแบบอาข่าเขาทำกันนะคะ ถือว่าธรรมดามาก คนเยอะมาก รถเป็น 10 แล้วรับบ้านไหน ได้รับที่รวมใจค่ะ มาบ้าน อันนี้พิธีแบบดั้งเดิมถูกต้อง ใช่ค่ะ ดั้งเดิมแต่ว่าแบบย่อๆ หน่อย เข้าใจไหม Pu lar keuv nar miqshuif aqcawq kanr par sheuq taq-aer nga jer lawr. Nae aqcawq kanr sheuq taq-aer laer sheuq le mae sarpov nar. Aqkar nmr baqda par sheuq ka nga. Miqshuif uiqba paw le, yawshuif aqpaw yawpaw kanr-euq ir nga. Yawshuif paeq kanr-euq lar keuv mae sarpov nar lawr. Gardeuq-awq myavjanr ghaq ja mr tsawrhaq lawr. Heughaq nar hawqnyoer janr-aq mae, hawqnyoer janr ghaq heughaq nar lawr. แม่ครัว แม่ครัว แม่ครัวประจำหมู่บ้าน lawr. Heughaq nae janr nar yawkuir bae yaer yawq hmq nar-eu lawr. Maqkuir-awq, yawkuir jaer pyeuf nya, kuir-awq maqkuir jaer pyeuf nya jaer yawf-a lawr.